O army-une fire gotton. Oi, ja, ja. Army-une fire gotton. O army-une fire gotton. Fire gotton, ma gotton. Mok tar niut. Uttor bakka sidi. Mok tar. Digi nala bejal soler, goda bekkan olo Digi nala Lamba square-otte bek puri fele diyon. Ami jara sohore thaki, amattun olo sini procharona gorana usit. Hodok ar debong ami, hodok deba. Hodok debong. Bar bar, bar bar ama babu dagi olode sini jibonot bujibar no san. Edok mara hadon, Lungudu oi, indi oi bejal. Mone hole sohorottun eyo no ari. Judi tara ego da, ei dhoronor iyeni hitte amattun iyo rabotto. Hani hani sara hono ubo nei. Dolot do jug di no pacchi. E pati dore, o pati dore. Sini jedok bojor theba, sedok bojor mana muribonge. Oro leo nori ini, sedok ubo nei. Ami sohor hollung bana hani hani jede bangge. Adamot te no ajji. Mone hole te no are adamot. Iya nuga non. Gom gu pati mane jono karjokorom dege no atto. Ama sani gabojiun. Jiun lare guribar sadon siun porjonto. Iya nuga, iya nuga somossa ar hoi din. Porana haner. Goda square bo, Lamba square goda bekka puri gele. Odok iyuri deba loge loge ille ikko misil dago, tara hitte misil gocchon, bille redot, mane bille misil gorede. Misil guribakke to binni. Bille misil gocchon na tara plan program elo bekkani. Ille loge loge iye ora ok. Loge loge misil daga ok ikko. Goda babu sora sagla ite bekkun jug du loge loge. Digi nala sodorone ille misil gora ok. Suddo 140 dara dedok. Hadi dole de siyan uru Digi nala jara agon. Molle muribong bekkun, bajile bekkun bajibong ek loge. Ar hodok de debong. Ama jaga ani, ama babor jaga, ajur jaga, ebo porjonto de di paron, hudu age, puri age. Tara ebo no moron, tara ebo baji agon de nonei. Ei jaga ani de di paron, no porjonto ebo hudu agon. Aro amar olode akol no boje. Sohor ole ul bana hani hani jebong, hei hini ami hissu guri no paribong. Adamot jaleyo te no acchi. Digi nala. Hamu gojora sini tumela ei muhurte hobor pajiyede etton. Sandipur indittun etton bek no jene ja sujjo army-une bada dedok. Dirikko obo gicche olode. Se jaga ani jeni puri fele dun jeni uddar gora puribo. Bolali bazaran hilli. Je hono bhabe jiddo bejal obo Parbotto Oncholo goda bekkan olode muri. Edoklang manuj bekkun do mare fele no paribak. Mare felele ekjon mare felebakke ai. Ei dijon, 100 jon, 1000 jon mare feladon mone hole. Laktiye manuj mare fele paribak nai. Je hono ekkan manuj attobolidan no dile jibonot hono hissu somadan no obo amar. Dorkar hole poristiti santo oi, ek majo bidire ekkan lagatar kormosuji diya ok. Horu Parbotto Onchol ojolotto mone hole. Se dhoronor olode party idu amar olode onurot. Amar sadharon manujo toppettun ar hissu no sei ami. Sohor ole goda bekkun ebong. Ek sapta bidire. Hono somossa nei. Hi oye de edo? Ar hodok de de golle golle mer heye debo. Hi? Icche tara iyan puri fele dibak. Ek sapta bidire siyan poristiti 144 dara dida santo oi jebogoi. Se pore dibakkoi tran, se sahajjo sohojogita, manuchchun to de dhoronor hoy guti on siyan, hono din olode ami firi no ebong. Senotte ikke ar picche lamalami nei ar. Bana monane hissu guribar nei. Ikke ekkano juli obode biyun oidu. Ami ar indi undi tare tare goba gobi no gurinei poramorso do, tarare hoito ikkunu net nei ar Digi nala. Digi nala hoito ikko net nei ar, ar ebo buji no parir, hi gurinei net aai na nei, call dinei mobile-o ma tare call dinei no pan. Ikkunu olode ekkan guri onurot, jara live-an sor, jara iye or, tumi toma judi somaj jedan noi, sigunore bekkune ek loge olode Digi nala sodorot ujebatte ho. Karon tara ebo jagani dokhol guri agon. Siyeni agon bajei di jaiyo, tara olode in nw or. Siyeni ora puribo, siyan jara hono ubai nei ar. Ki padi manuchun judi lagatar ek maj kormosuji dun na, di maj, hi oye de? Ek sapta bidire, di sapta bidire goda sohorotte bek sari ebong ami. Poristiti santo obo ebong bekkun lagatar kormosuji do, hi oye de? Molle muribong, bajile bajibong. Bar bar ekkan hoda ebare, tara do olo lakti manuj mare fele nw paribak amare. Amare hi tara lakti manuj mare felebak nahi? Hi? Tara olo ekka doron enne. Tara olode akromon goronne olode jate ami dore para se doronor gurinei. Amattun ikke picche gurinei ekko hamla gora puribo. Se hamlabo nw ole tara olode nw doreba. Bar bar, bar bar hakke Lungudu, hakke Pansuri, hakke Harasuri, hakke Digi nala, indi undi, indi undi bejal oi. Ek maj pore, ek sapta pore, iyonne tara ekkan iye didai, siyot olode jore jai oi. Santi oye olode hi honne hissu tran dibakkoi, siyan sara hissu nei aro. Manuchunor je khoi khoti or siyeni hudu pelloi, Lungudu do dikku, hon doronor obosta oye. Se poredi jelak bibinno doronor samajik songothon, hi honne sorkarottun ghor tuli dilakkoi, tar mane boyan do dogei don. Se doronor jate noi para, hoyedin dore dore thebong, sahajjo, ami sahajjo se hoyedin thebong. Ami olode siyeni no serai, sob jagat do dak do, iyan sara hono ubai nei ar, ar padi manuj oido, amar olode bana siyan sana ikkunu dalok, ami olode hissu no jeya. Molle bekku muri, beje muribonge dorkar ole, hi oye de? Tomattun judi hono ekkan positive ghosona ejede oi, ami ikkun olode ek sapta bidire olode luibonge, poristiti ekka santo oboyo. Goda sohor olun bek ebak, jaga jagi doga dogi guri gurinei, hi oye de? Satro andolonan diginei, somproti je satro andolonan oye, hajar hajar 40-50 hajar manuj thubiyon last-e satro andolon goto adaro tarige, siyan ole tara ole dine doreyon. Ikko olode tara olode paidara gottonde se satro andolonan bansal guri der, karon tara monot dor summi ikkunu. Siyan olode bansal guri dibatte tara olode ei hamani gotton. Satro olode hono din olode ami pije lami nw paribong. Amattun aro oja puribo. Hi oye de? Egottor, egottor hitte sadonne? Satro un hitte egottor hodan sadonne? Iyen hitte sadonne? Tumiyo bujor, amiyo bujir, bekkune bujon. Tar poreo hitte ami olode ama monani hi honne gole nw pari ami jibonot. He, ami bana hoyedin buk pora oye hani hani, hani hani thebo. Mon saliye hudi ho no acche, bangi ho no acche. Iyan uban, iyan uban nitto somossa. Satro une egottor, egottor sadonne olode senotte. Ikke tomattun olode egottor sara, je hono ekkan somojotta sara, susil somajo manuchoi. Susil somajo manuchoi egottor sara ar ubai nei ar. Egottor oi ai, je hono ekkan siddhanto lonei loi olode kotor kormosuji dak do. Lagatar ek maj song goda Parbotto Oncholot buji debong rastat dorkar ole. Saori no ole no uribong ne, dorkar ole ebong ne ittun sarinei, te hi oye de? Se saorilo amar ban no jedibo, age jatto baja puribo. Saorilo amar hono hissu no obo. Jan no bajile ami ekjon dijon bajinei hono lab nei.